वाह, अबे भाई जाओ अबे। हाँ, अबे गतेड़ू पड़ी गयो रोई रोई ने। हाँ, ने बढ़िया, हाउ उमर वई गयो है तो। अरे मेरे आया था ई तो। हाँ, अबे मत रो। कई करूँ यो, मन में आई रू मारे। मने याद आई रा, अड़ी बात रोणू आवे मने, कई करूँ। मैं जता न्याज रेता। हाँ, 5 साल वई गया न्याज रेता, अड़ी पलंग पे ज बेता। अबे हाउ ज उमर वई गई थी वणा रे तो हाउ, अबे कतरा हो साल रा वया ना आई जावेगा भी। हाँ, हाउ के दुख नहीं देखियो। अरे, काले मु जाई री थी कुड़ाड़ी, तो कही रहा के, "का बेटा, क्याँ जाई री?" मैं कीधु, "कुड़े जाई री।" के, "कुड़े काकड़िया है?" मैं कीधु, "हाँ है।" के, "काकड़िया लेने आजे, मैं काकड़िया खाऊंगा।" अब दांत तो आई कोनी, कह रहा, "काकड़िया खाऊंगा।" मैं कीधु, "वाह, वाह, ले आऊंगा मु, हो, के काकड़िया ले आऊंगा मु।" हाँ, ने जो भी लिकरतू, सब ने बोला लेता ही, के, "का बेटा, क्याँ जाई रो, कई कर रो?" ने कंती मतलब लड़ाई नी करी वणावे। हाँ, आखी उमर कंती लड़ाई नी करी, सब ती दांत काढ़ी ने बोलिया, ने राजी खुशी रिया। अड़ा ने आपरे न्या वई जावेगा, 5 एक साल तो वई जावेगा। डोकरी माँ क्याँ, वहाँ बेटा कई? हाँ, माई बेटा के डोकरी माँ? हाँ, वणा ने माई बेवाड़ राख्या है ने, वणा रे थोड़ो दिमाग असर ज वई गयो तो हुद नी पड़ी रही वणा ने। हाँ, वेंडापति कर रहा है तो। हाँ, जब 5 साल वई गया, दोई डोकरा डोकरी ने ले आया कि वहाँ वणा रे भाई कोनी के, अरे वो तो डोकरा डोकरी न्या ले आया, न्या सेवा कर रहा था ये तो। हाँ, डोकरी रो पग भांग गयो, तो डोकरी ज बेठी है वहाँ कमरा में, अबे कई आवा सलान कई कोनी, एक जगह लेटरिन पानी ने सब वाँज वे, ने डोकरो बार आवड़ता, तो ये कही है कि अबे कई करो अबे। अबे कई करो, भगवान ने जो लिखी रखियो, वो ज व्यू, अबे कई करो। मैं आई रहा था, फोन आयो नी, फोन आयो धोनियो के डोकरो बा रिया कोनी तो मैं आई रहा था, शांत वई गया डोकरो बा। तो आई रहा था, तो वण दन असो पानी पड़ियो। हाँ, घणो जोर ती पानी पड़ियो ने, मोटरसाइकिल ती आई रहा, मोटरसाइकिल खराब वई गई वाटे। अबे बके करावा ने मेला ने पगे पगे करता करता आयो ने, फेर अवाणो कोनी, अतरे न्या दाग वई गयो। अरे, वण दन तो घणो पानी पड़ियो, घणो पानी पड़ियो वण दन तो। बुटका मार पानी पड़ रहो तो। मने तो ओरख लेता डोकरो बा, मु क्याँ ही नगे आती ना आई थी जाती, ओरखी लेता के हाँ, हाँ, हाँ। मु कहती, "ओरख्या?" के, "हाँ, हाँ, ओरखी लीदा, ओरखी लीदा।" करेला री सब्जी रो घणो शौक थो, हाँ। वण दन आयो, साग वारो आयो, के, "यो ले लो, भट्टा ले लो, ने बीजा ले लो, ने करेला ले लो।" तो गया मेरे धीरे धीरे, टेके टेके ने कह रहा, "का करेला है?" तो करो, "हाँ, है।" तो फेर मने कीधु, "करेला ले लो, करेला हाउ लागे।" मैं करेला लीधा ने फेर बाद में सब्जी वणाई ने पोता करिया के हाउ, हाउ, हाउ रांदी, हाउ रांदी। पर अचानक ज वण दन तो, परसुक दन तो बात करी फोन पे के हाउ जे ने राजी खुशी है ने बढ़िया है ने, फेर अचानक कई व्यू? ए, परसुक दन तो मु घट्टी में सणा दार पिसी रही थी, तो मेरे आई गया के हाँ, सणा दार पिसी रहा। तो कही रहा कि बेटा, बेटा, कही रहा कि हाउ लागे भुज्जा, हाउ लागे भुज्जा, सणा दार भुज्जा हाउ लागे। तो फिर कही है कि वेसन करियो, ने फिर मरसा मंगाड़ी ने भुज्जा करीने दीधा वणा ने। तो भुज्जा खाई ला, प्लेट भरीने खाई ला वणा भुज्जा। ने फिर कही रहा, "हाउ, हाउ करिया, हाउ करिया।" हाँ, मैं कीधु, "वई जागा, बापड़ा मांगी रो, ने करीने दई दो।" नी, नी, हाउ सेवा करी, हाँ, दोई भी हाउ सेवा करी थड़ा वे। हाँ, कदी कई हकोन करियो, ने हाउ राख्या वणा ने। मु पूछती के का देता कई करूँ, के खीर रांधूँ, के कई खाओ, के यो रांध लो, वो वणई लेता मैं। हाँ, कट नी राख्यो वणा मन में। जो केता वो वणी देता वणा ने। वण दन वहाँ नानी सी नानी कुरकुरा लाई, वण गांठिया लिखिया, तो वण के जाई ने के, ला मने दे तो, एक कुरकुरो मने दे तो, मु खाऊं। तो फेर मैं कीधु के "वाह, 5 रुपया वो थैली मंगाड़ लो, अड़ा ने दे दो, कई साकी लेगा।" का हुण्यो भाई, सामान है के, सा ने शक्कर ने दूध नहीं थे के? बाने आया है, गामरा भी आया है ने, पामणा भी है, तो उन्हें सा पानी तो देनी पड़ेगा। तो है कि नहीं है? देखो फिर मु मंगाड़ू। अबार तो हज जागा कि एक टाइम होएगा, मंगाणी पड़ेगा, सा पत्ती ने शक्कर ने सब मंगाणी पड़ेगा। हाँ, ने डिस्पोजल मंगा लीजो, कप कोनी आपड़ा कन अतरा, डिस्पोजल मंगा लीजो तो डिस्पोजल में बढ़िया हो जाए काम, है ने? हाँ, ने बाने को पामणा है गई, तो एक काम करो, नाना ने मेल दो, सेठ भाई दुकान पे मेल दो, ने मंगा लो सामान फटाफट। लाणो स पड़ेगा अबे, सब यो करनो पड़ेगा, मोसर नोसर सब सामान आवेगा, तो पैसा तो देना पड़ेगा। वो तो एकट्ठो सामान लावांगा वो तो, पर अबार ये नाना मोटा तो लियावा। अबार तो पामणा पे सा पानी तो करनी पड़ेगा। दूध दूध तो लिया डेयरी थी राते, हवेरा में लिया था के? हो, दूध तो मंगा लीधु मैं, 3-4 लीटर दूध मंगा लीधु। हाँ, डेयरी थी। तो वणी वई जागा, दन भर आवेगा के बाने बेवारा आवेगा, सब पामणा पोई ने गामरा ही आवेगा, तो सा तो पाणी पड़ेगा, है ने? तो वो तो मंगा लीधु। अबे यो मंगाड़ दो फटाफट, ने वणी नाना ने मेल दीजो, थे वहाँ बेजो कोई आवे तो। हेलो, हाँ, बोलो। अच्छा, कदी आबा लिकरी रहे? हाँ, तो हाँ, आई थी जावागा। हाँ, जावरा वईने जावागा। हाँ, तो आई जाजो, ई तो रस्तो जे। कने पूछ लीजो, पिपरी कने आइन पूछ लीजो कने। हाँ, हो, हो, ठीक है, कही दूँ हम। का, कड़ी रो फोन तो? कुण आई रू मेहमान? मारवा ती आई रा, जीप भरीने आई रा। काका नाका ने सब, गामरा ही आई रा, दो तीन जना ने सब आई रा परिवार वाला। तो वी पूछी रहा था कि क्याँ नी आवा, आई रस्तो खराब हो गयो नी, तो कही रहा क्याँ नी आई थी, अवई जागा कि? मैं कीधु हाँ, अवई जागा। वाह, हम जाई रो ने मेलू फटाफट, अबार तो वणाओ, अबार तो चाय। लो चलो, मु वणोई दूँ। हाँ, चाय वणोई दूँ, आपणे मंडा तो 8-10 डिस्पोजल कीधु बाने थी, तो वणोई दा फटाफट। हाँ, चलो, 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 वणोई दा फटाफट। 10 डिस्पोजल में कई टाइम लागे? दादा, वहाँ निसे का बेटा, आड़ी बई जो नी चटाई पे, चटाई बिछाई राखी, मलक लंबी सोड़ी चटाई ने। अरे नी, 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 बढ़िया है, आराम, मतलब बढ़िया, निसे ज बऊँ तो, मने तो ऊपर बेवा कोनी, टेको सइजे मारे तो। हाँ बे, बूढ़ा हड़का है यार, इस तरह ज है, कड़ी टेको सइजे ना, मने बगैर टेका बेवा कोनी। हाँ, कुर्सी बऊँ, घरे भी कुर्सी बऊँ, या फेर क्या टेको मारे टेका बऊँ, न्यू बेवा ही कोनी मने। नी, हाउ सेवा करी डोकरा री आपे, हाँ यार, हाउ सेवा करी, हाँ। अरे सेवा आपणे कई करा यार, ऊपर वारो करे सेवा तो, बस आपड़ा तो खाली देख रेख करी, कई करा यार, अबे करनी पड़े क्या यार, देख रेख वणा रे, अबे नाना कोनी तो आपड़ा ने अवेर ना देखे वणा ने, एक नी। ये आपरे होरा जी है ने, अड़ा रे लड़किया जे। हाँ, लड़किया जे, अबे लड़की ने लड़का कई करे, लड़की भी तो अवेरे। हाँ, मैं कीधु के ले लो यार, और कई। कतरा वई गया होगा, 4 के 5 एक साल वई गया होगा न्या जे। हाँ, अड़ा डोकरी माँ रे पग भांग्यो ने लाया मैं, तो 5 एक साल तो वई गया। डोकरा ने डोकरी ने दोई ले आया। अब कई करे वहाँ, अड़ा ने हुजे ही कोनी ने। अब न्या आराम से घूमे फिर ले, अड़ा डोकरो बा ने धूस तू। पर डोकरी माँ तो कई है कि टांगड़ो भांग्यो तो वहाँ ज पर बेटा है, अबार कमरा में ज बेटा है। हाँ। अड़ा डोकरी माँ री थोड़ी याददाश्त चली गई नी, थोड़ी थोड़ी देर में वाता भूली जाए। अबे कई करो, दाना इस तरह ज रे, दाना नाना एक हरीका ज रे। हाँ। लाजो दादा, लाजो। पे रुपया आया, लाजो। करे थन नगे नी आई रहा यहाँ, बा ने बेटा में, हैं? मौत वई तक ही है यहाँ, होता के ने, मांगवा ने आई गयो, लेकर यहाँ थे। अरे मन नगेन थी, मन नगेन थी, मु जाई रो, जाई रो, मन नगेन थी दादा, नगेन थी दादा, वो मने। नगेन रे यार, भैया, गोता गोता खाता तक आई जा लोग कहिए। वण दन आई रा था मैं, आगर दन ज आई रा था, पर कई है के फोन आयो, पाणी पड़ रियो, और झपेटा मार पाणी पड़ रियो तो गाड़ी खराब वई गी ने, आवा आवा अतरा न्या वई ग्यो काम आज, वई तो हुआ। फिर मैं कीधु के अबे बाद में साला, पासा पलटी ने गया, गाड़ी खराब वई गी। अरे, वण दन तो कोई पानी पड़ियो, हो, पानी झापटा मार, वहाँ भी घणो फड़ा पड़िया पानी रे। वो तो हाउ रियो कि आपने ट्रैक्टर का टायर मिल गया था, वणती कई है के वई ग्यो काम आपड़ो। हाँ, ट्रैक्टर का टायर कई है के बुझे कोनी, लकड़िया सालती ही कोनी। फिर कई विचार करियो, कई करनू कटन, मोसर में कई करनू? जिमाड़ना पड़ेगा के, हैं? हाँ, भले गाम रे नी हुए तो आपड़े समाज रे, परिवार ने तो पामणा पुण्य जिमाड़ना पड़ेगा, हैं? अबे आप ज बताड़ो यार, कई करूँ, मारे तो कई दिमाग ही नी चाल रो यार। हाँ यार, कई स्तर कई करूँ, कई मने समझ ही नी पड़ी री। डोकरो बस चल गया है। आप कई करो, ऊपर वारा रो है, अबे कई करो। कई फेर विचार कर रहा है, कई कई करोगो, हैं? कई मोसर रो कई करोगो? करांगा, जो भी वेगा वो करांगा। मोसर तो करना पड़ेगा। करना पड़ेगा, असो काम करो, उणारे वेगा नी, हैं? करो फुलफाल, पाँचे पकवान, हाँ, ने आखो गाम जिमाड़ो, हाँ, लोका याद राखेगा। हो, पन्ना बोर्ड करो, कई एकाद दन लागेगा, कई? हाँ, मनख खावेगा तो वणारे आगे काम आवेगा के यार। हाँ, यहाँ धर्म लिख रहेगा वणार को। हाँ, करो फुलफाल, पाँचे पकवान, रायतू नायतू ने, जलेबी ने सब काढ़ो। हो, कई है वहाँ डोकरो कई लई गयो हंडे? करो फुलफाल मामलो। हाँ, देखां अबे, दो चार जना ती बात विचार कर लां, फिर करां कई न कई निर्धारित करांगा। हाँ, हाँ, मु तो कही रो के, कई दो चार जना रे पूछो। करो बन्ना बोर्ड, कई है, पाँच पकवान तो करने, बास तो भरनी पड़ेगा। हाँ, सेव ने नुकती ने मिक्सचर ने, करो के यार। वा, आऊं मु थोड़ोक वाड़े जाई ने। जय राम जी की। जय राम जी, जय राम जी। मु तो कही रो दादा, कड़ी रे वाता में मत लागो थे, ने कई मत करो, ने सबती बढ़िया है, साग पूड़ी करो। कई? साग पूड़ी करो, मस्त, बढ़िया उन्नी उन्नी पूड़िया ने सब्जी। हाँ, नी तो आले दाले कर्जा में भरे जाओगो। कई? लोका तो केता रे, हाँ, लोका रे कई करनू, लोका रे खाणू है, आपड़ा ने कर्जो आपड़ा ने उतारनो, है नी? तो मारी बात मानो तो एक काम करजो, अब जिमाड़ी तो रा, आपड़े न्यू जिमाड़ रा, कई बात नी, पर साग पूड़ी करो। हाँ भाई, ना आपड़े अगर जिमाड़ना जे तो मांडा में जिमाड़ो के यार, बढ़िया नुकती ने पूड़ी ने सेव ने आलू वड़ा ने सब खवाड़ो नुकती अड़ी में, मांडा में खूब खर्चो करो, पर अड़ी में मौत घात में कम करो यार। कई है, अतरू सब करी ने कई आले दाले कर्जा में भरावे यार आदमी न्यू। पर लोका कई केगा यार, सब गाम में करे ने लोका, आपड़े ऐसा करांगा तो केगा के देख लो, ये करीन भैया। अरे दादा, कोई कई नी के, कोई कई नी केगा कई। सब लोग अबे कई है के समझदार वेवा लागी गया के यार। पेला करता लोग ही, पेला लोग केता, अबे सब कई है के व्यवस्थित होई गया, अबे री पीढ़ी कई है के समझदार है। हाँ, अबे समझदार लोग है, अबे कई है के सब बात माने आपड़ी। जो कानी, ये खुद आगे जाईन कर रा, हाँ, के यो अतरू मत करो, खर्चो मत करो, कर्जो मत करो। रोज तो आई रा ने, हाँ, ऐसा तो लोग री कमर भांगे। अरे, अबार था, साल भर पेला था नाना रे मांडो करियो। हैं, आखो गाम जिमाड़्यो के नी जिमाड़्यो? सब कर्या, वणे आलू वड़ा ने, सेव ने, नुकती ने सब करी। कड़ी ना कीधु कई, नी कीधु नी, यो कई है के मामलो अलग है। अड़ी में कई है के आप जतरू कम करोगो नी, अतरू हाउ है। सेठ बा एकदम सही बात कही रहा है, ना आप तो कड़ी रे बात मत मानजो, ने मना जो कीधु नी, उस करजो, कई। आराम, कोई कई नी केगा, कोई कई नी केगा, सब समझदार है सब पीढ़ी, अब कई है, पेला वो समय बदली गयो अबे। गाड़ी चाबी क्यां पड़ी? गाड़ी ने भी सिट्टिया ने अब सपाड़ा जावां के? हैं? फिर देनी पड़ेगा, गाम गाम में वांटनी पड़ेगा, मोटरसाइकिल लेने जावांगा, मूं ने मारा दोस्त दोई जावांगा, दे आवांगा। पर हाँ, 50 गाम में देनी पड़ेगा, जाई जाई ने सब रिश्तेदारी ने सब में। हाँ, पड़ी ने वां खूंटी पे टंगी थकी है, लई जाओ ने जाओ, सपाड़ो फटाफट। कां तक देनी पड़ेगा, अबे सब वांटनी पड़ेगा, टेम कम रई ग्यो के अबे। अरे रुक रे, क्यां जाई रो तू गाड़ी लई ने? मूं कहूं न्यां बे, मारे मेरे बे न्यां। हाँ सेठ बा, कहियो। का दादा, कां वेंडा वण रा, कां गाड़ी दौड़ाय रा, सोरा ने रोड अतरो साली रो ने, पेट्रोल रा पया ने दई ने गामड़ा गाम दौड़ाओगो, मोबाइल है नी अड़ी कने? हैं? मोबाइल, बड़ो मोबाइल है के अड़ी कने? बस तो बस, सब काम होई जागा। हाँ, मोबाइल पे है, एक चिट्ठी वणाई लो, फॉर्मेट वणाई लो चिट्ठी रो, ने व्हाट्सएप पे भेज दो सब में, सब रा नंबर लई ने भेज दो, आपरे 10-15 मिनट में आपरो हगरो काम होई जागा। नी, यो काम, दूसरो आड़ी देख लेगा काम नानू मोटू। अबे वी जमाना ग्या वांटवा रा। हाँ, के गाम गाम में जाई ने वांटता, रिश्तेदारी में जाई जाई ने वांटता, कने मली ने मली, सब व्हाट्सएप चलाड़ रा आजकल, सब ने मेल दो फटाफट मोबाइल पे। हाँ, एक नंबर काम रेगा। हाँ, अबे तो मांडा रा पत्रिका सब आई री। हाँ, मारा रिश्तेदार में आई मांडा री ने, में ही ग्या। आई, थोड़ी देर में वां भेजी ने आई गी फटाफट ने ग्या के यार। अबे सब साली रो काम बढ़िया। का रे, थने मोबाइल में फॉर्मेट वणाता आवे के चिट्ठी रो? असो सो वणाई ले ने, वणी में टाइप कर दे ने, सब ने कर दे फोन पे। हाँ, सब आई जाएगा, कई टेंशन नी। अतरे पाँच पचास गाम में घूमोगा तो कतरो तेल बरेगा ने, रोड कतरा साली रा है ने, पाणी ने, बरसात ने, मलक आई री, क्यां नदिया जाई री ने, पूरा जाई री ने, हैं? मूं कहूं ऐसा काम कर तू। हाँ, तो यो तो मारो विचार थो पेला ज, पर में कीधु कई ने के यार, अबे हाउ लागे कोनी, आपणे नी जावांगा तो। नी तो यो तो विचार थो मार कने। आवे मने फॉर्मेट वणाता, वणाई दूंगा ने, मेल दांगा, कर दांगा, 10 मिनट में सब जगा चल जागा। सब नंबर पड़े आपड़ा कने। यो ही ने काम, एक नंबर। बस, ऐसा निबड़नु पड़े यार काम, न्यू थोड़ी के पेला पति दौड़ता फरो, आइन, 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 है ने? करो काम, करो फटाफट। वा तो तू कर लीजे मोबाइल ती, हो ने, वणे ने सब पे भेज दे तू। सब रा नंबर काढ़ी, जणे का नंबर नी वे, लई लीजे नंबर ने भेज दीजे। एक कागज पे एक लिस्ट वणाई लो, हर गाम रो नाम लिखी ने वणी आगे नंबर ले लो ने, फटाफट वी वणी गाम पे सब पे भेज भेज ने टिक लगा दीजे, यो थारो काम होई जागा। अरे क्यां थारे जाणू वे मोटरसाइकिल पे सिट्या वांटवा ने तो मने कहिजे रे, मूं घरे जूं। सब वंटी जागा, 10 मिनट में हगरी वंटी जागा। हाँ, वई ग्यो काम आपड़ो तो, सब मोबाइल पे मेलांगा। ए री, मारी सुण, जणी कन मोबाइल मेलोगा नी, जणी कन नाना मोबाइल है, बड़ा नी वे, नाना वे बापड़ा, वणा पे कई मेलोगो? नाना मोबाइल पे नी जाई री सिट्टी तो फोन लगाड़ांगा के? फोन आवाज तो जाई री के? फोन लगाड़ी ने कही दांगा के अतरी तारीख है आपड़े कार्यक्रम। हाँ, तो कई है के सब नाना मोबाइल तो सब कने है, मोबाइल तो सब राखी रा है। हाँ, तो वणा ने फोन लगाड़ी ने कहांगा आपड़े, जणी कन सिट्या भेजांगा, वणा ने भी डबल लगाड़ांगा फोन, ऐसी बात थोड़ी खाली सिट्टी भेजावांगा। चलो ठीक है, पट्ठा खर्चो वंसाड़ लीधो यार, हैं? हैं, दिमाग लगाड़ियो, पट्ठा खर्चो वंसाड़ लीधो, हाँ। वाह यार, इस तरह काम करना पड़ा यार, मने भी।